Tun tprsam salan Kchiir Laaika va Miitem maa 22. Pau buli. Moab krungi Balaam do on. Audilli Israel nau rek ki kunsun lamda. Jordan ral pangi Moab paam thungki pai Jeriko thuk sing lamda. Malam 2. Ungta ndotlat in nong mkhenga Zipor chapa Balak va deida. Malam 3. Ungta Israel nau rek ka mnemren leiji Moab mii rek va kdung ni tris lamda. Moab mii rek ka plung purthlon ung mtrit ini players da. Malam 4. Ungbe Moab mii rek ki Midia kver rek hin theda, sil rek ki thil nom ki nom su losak in heppi nena mii ksa dok rang in. Mpha va thung va Zipor chapa Balak avangi Moab krung ngi palda. Malam 5. Mma ngi Pethor thungki Beor chapa Balaam hin tamsi plada. Amau paam ki kreng bi ngi ka am Pethor onda mhin theda, asu paam mkhenga Egypt paam ki kurhung Israel nau rek ki kdim sa a mmaan na nen ka am na ral pangi ka am na lama. Malam 6. Tun kati mii hai tlan piik sa hava mii rek ka nei ktum va knem ren lama. Nang ngi pau hur atut piik lam bi nei kpchang slam kroping ungu va paam thungki krip thi pngam kroping mleija nang nga suthat adu piik mii a sutha ungu nang ngi pau hur adu buk mii a msuk thi. Malam 7. Ava leiji plarin nong ndotlat piik lam nara Moab kver mii rek le Midia kver mii rek ka ndopiik raan horda Balaam ara chet lamda. Balak pauna rek mkheng mhin sam lamda. Ungbe mma ngi mhin inni theda, tuni va ipri dat in Mukpu ngi pauna rek tithe piik bi asan piik dat nikandi. Au leiji Moab mii kintang rek ka pri dat lamda. Malam 9. Ungta Mukpu ngi Balaam hin thleng da mhin theda, nang a inn thungi tlung mii rek ka kuleda. Malam 10. Ungbe Balaam ngi theda, Moab krung Zipor chapa Balak tamsi rek hin ndosi mii rek mmaan ni kim khanto the lamda. Asu kpaam inna Egypt paam thungki kurhung mii rek kdim sa a tun tuni mhai tlan piik ra mii mal dodak pngam na lam ra pau hur mhai buk piik sau di lamda. Malam 12. Ungbe Rinpu ngi Balaam hin theda, nang ngi mmaan dil adu troi ro ni me, mii rek ruk ka pau hur adu buk ruk ro ni me. Mleija mmaan na suthat ka lang dok mii rek lam. Malam 13. Ava leiji jingsun prmang ngi Balaam ngi kardel da krung Balak mii kintang rek hin theda, sun dat in Mukpu ngi adil in du troi ra mrat piik me. Malam 14. Au leiji Moab mii kintang rek ki kerlau da sun slam da, Balaam va ndotroi raan na mrat piik in me kdingi Balak hin song lamda. Malam 15. Ungbe vei khat noli Balak ki tukyat krvei rek nem nim hin sino lamda. Malam 16. Ungta mmaanni Balaam pada ung hin the lamda, Sipor chapa Balak ki hantam the a, tol khat le kta ki mhai tlan piik cha. Malam 17. Kunton rek rek ki ni ayu prince dat ni di nang apau the kim kai ni rose dat ni di mhai tlan piik cha rangi. Wan mi rek ka ni tumi pau hon hai buk piik cha. Malam 18. Pdainu Balak sra ol mi rek hin Balaam mi theda, Balak ki hava ki in kidim dat ti sumsai le ziring in pi sdat yoso va nia Mukpu rinpu paurin pkhel dat ron rom dan nem dan roi chang ni man ring. Malam 19. Kuni dan va iprik dat inra rin aktham san tidit ta Mukpu ngi talu pau hin thlol pom rang tidit te sa numa. Malam 20. Ungta yani rinpu ngi Balaam hin thleng da ungta theda, nang ak on ra mi rek mtlen nol ta mdil in atroi pdainu nei kpau the dat nang ngi tlo na di. Malam 21. Ava leiji Balaam mi jingsun kdal da skor ram tun ong da Moab mi rek kintang rek dil troi da. Balaam le skor ram. 22. Pdainu mmaan dil da troi leiji rinpu ngi plung ptit suk da Mukpu van tamsi da suk ki lam khat da. Tunva mma ngi skor ram tun kong da msra ol rek mi lai kni mma ngi tri da. Malam 23. Ungta lam thrum thu van tamsi ngi mkhut thu kang krang jam sin da krip skor ram mi dei da. Ava leiji skor ram ma lam sir tha clear da chat da ungbi lam timi do troi nara mma ngi prei da. Ava dilli Mukpu van tamsi ni rik rau pil rek ra phang arlakki lam ktirbit thu rit da. Ungu skor ram mi Mukpu van tamsi mdei thungta mma loi ra bang pnor dok da. Ungbi Balaam khua ra bang tu pdal da ava leiji vei khat prei nol da. Ava dil thang va Mukpu van tamsi ni ruri da le sang ngi tloi nara ta lam ktirbit kat thu rit da. Skor ram mi Mukpu van tamsi mdei thungta Balaam ti ngi kurdol da. Ungbi Balaam mi plung ptit da mchungsi mi prei nol da. Ava dilli Mukpu ngi skor ram nar puang da. Skor ram mi Balaam hin theda, hei talu karmak rat na vei kdum chak thu ado ta prei chak da dau? 29. Ungbi Balaam mi skor ram theda, leija nang ngi let na tinu leiji khut thung ngi kang sin dat uthut bi sur jau thut thu dok ni. Malam 30. Ungbi skor ram mi Balaam hin theda, nia nang skor ram pmang mo, tuni pha thu leni ong dat nti mo, nang hin nei karmak nong rot so mo. Ungbi Balaam mi theda, nei. Malam 31. Ava dil rong ngi Mukpu ngi Balaam leng da. Ungbi lam thrum thung ngi Mukpu vantamsi ngi mkhut thu kang krang jam sin da krit da dei da. Ungbi mma ngi un da lubuk sda. Malam 32. Ungbi Mukpu vantamsi ngi hin theda, talu leiji askor rama vei kdum sak adu prei sak da. Asu neiji thleng na alam troi du thet mleija alam troi ya tha me. Malam som dum dik ni skor ram va nia mdeida vei kdum sak thu da tulai nara roda. Tunka tini skor ram perkhai theda nang ayu ki yo kroku. Audil rongi Balaam mi Mukpu vantamsi hin theda, neiji pnu kla samping lam troi na thu na adu khan na neiji tu disa pune. Na ami sut na tungi rak nam kutut tai rin tunkat dil ikin les dat ni. Ungbi Mukpu vantamsi ni Balaam hin theda, nang ngi man dil la roi dat pdainu nei kudo te pau eva dat nang ngi adu tlot ra. Ava leiji Balaam mi Balak mi rek intu Balak ki Balaam do prim sakni. Balaam tlenga tidit pau Balak ki mria kunta Arnon tilrit thu Moab kupi tha thuk da arngai da. Balak ki Balaam hin theda, nang ayu on da mi sima mo, talu leiji nia mpanun mtida neiva aplin ma mo. Balaam mi Balak hin theda, su tunva nia thleng umping pdainu nia uplung bin ni pau dothe nara rutan khat le hoi smang rinpu ngi nei kinar thu dodal ava da neiji kthi srang ping. Malam 39. Audil li Balaam mi Balak dil roda Kiriat Hujot tung lamda. Malam 40. Ungbi Balak ki silda kerlam mi tlaidon thida Balaam le mi tri mi kunthang rek hin kdak pik ra si lamda. Balaam paupun mkhat na. Vapduk ni ni Balak ki Balaam trida. Pamot Baal tlun trida. Mun au thu mma ngi lam knai mi rek ang tri kdei pas da. Valim avang tuni Kchiir Laaika Kprcham in Miitem maa 22 kprcham in akwa. Kchiir Laaika Kprcham kya sakin ko. Pan ko Jesu sutu ni pisan so Jesu ni. Amen.